Niqan uri sai kiya. Niqan su kiya. Niqan ka sai atat biyak bis kunti ocia hami. Ajak mimah sinaw ka da, ajak sentu manu manu sa. Maku gu ka kencian sejiq do, anak dunga ka dhiya na. Niqan uri thulit hiya. Thulit han. Niqan. Siyaq bi, ncaku kunti ocia huji. Di sungku ina meme, wa pay Hacu. Oh, pay Hacu. Hacu, Hacu kika bimbing. Mida. Naka Hacu ri hini? Sakura hiya wah? Wa kendak hini hmi Hacu. Wa i kika i niyah uda sa Hacu ga bubu niyan sa snaw uda sa mi. Nka bubu na do, wada mhuqil ka snaw na do. Kiya ngalun dha huji da. I hnu wa Hacu sun dha hani bubu ina mu ga. Niqan ngato da meydang da. Meydang da. Uda meydang da hiya pay Hacu. Ka suxan na. Naru. So suxan o, so na, ktinm uca ga, ini namu so shulis mi ppuuyas. Ini nami pphulja kane moke ka yami hmi. Musa su thulja do sntgun nami dha da. Yami niya hini o ni nami sai kiya. Qmpah o asi mi asari qmpah. Ini usa jah. Ni mi imah sinaw hasi da. Ni nami imah sinaw uri. Dhiya niya huji o ndo. Thulit naqah kiya mimah sinaw. So, ya so kata knti o, uca ni ta thiyan so mada muuyas. Muuyas hmi. Muuyas no manu bubu? Muuyas nami mahmuca uyas sai sbiyaw ga. Biya sbinaw. Puyas ku uri. Iya. Puyas ku uyas nu seejiq ga. Iya. Tlamay ta tehan, tlamay ta tehan. Isu ni hmurapas, isu ni hmurapas. Yami sayang duwa, yami sayang duwa. Mahuway balay ni laqi ni sayang. Mqaras ku balay jiyax sayang dahaw. Ini ku sahungi kari rudan tahaw. Huni cita mata uyas ni dahaw. Iya so hungi, iya so hungi. Uyas rudan tawa, uyas rudan tawa. Gisu ku mdamat, gisu ku mdamat. Yamuni sayang, yamuni sayang. Mahuway namu bi, mahuway namu bi. Iya so hungi, uyas rudan ni haw. Kida haw. Malu balay wa. Puyas cikah rudan ha. Puyas su ni, tete. Maku cipiq keta da malu balay bahangun. Asi usa qsahur mu. Iq, manu pyasan su rudan imi ni o, ngasu rmngaw so sndamas nami yami miyah hini. Nduwa hami. Mhuway namu. Suku mita yamu, sndamas ku yamu ha. Mhuway na. Anak sngi. Iya sngi ka kari uyas rudan. Kari uyas rudan ni. Malu bi ka jiyax sayang ni, miyah nami hini so sndamas balay. Kiya han. Iya, kiya hmi. Kiya ka imi na hmi. Suku mita yamu. Kiya han qras balay hnu. So kiya uyas ta suxan han. Lmamu ta u kari. Lmamu kari hmi. Lmamu ta kari ni. Asi ka klong su ka hnu yo, ompu na ga? Iq, lmamu ta ni, so pyasun ta asi ka aw ka ompu niya. Nduwa. Nasi lmamu ta do, ni aw ka ompu do naqah bahangun kida. Iq, nduwa. Kiya mqaras balay mas malu bahangun. Mhuway su balay. Ini. Kiya ha. Kiya bukuy na do, so suxan o, ni ta tnsamac ka hmi qrijil han. Ni usa tnsamac ka. Ni usa kiya qrijil. Duma o mbahang ku so ssiyaw nami alang, niqan o musa tnsamac hiya ga. So hiya ka mkla balay ni hay usa ka snaw na, nsa. Nduwa ka rudan sbiyaw ga, wada lmiqu dhmi sa tama nami haw. Mngari naq hmi tama nami, nasi nami sai dhuq iko ripay nami iyah do. Mosa nami naq ntahu puniq siya, niqan ka qrngun siya. Qtaan namu ka qrngun ki do, mkla namu sa ga mangan wawa mi, yahay nami sntrung da sa. Saan dha sntrung da. Bubu nami sbiyaw ga. Klaun dha ga tqrngun dhmi, manduwa ga mangan samac sa do, musa o bubu nami, musa pstrung napa tama nami da. Kiya sirusi na ka qrngun sa ga, qrngun lmiqu. Psaan dha sa wasa mtqrngun do, kiya ka manduwa bi ga mangan da sa do, kiya tduwa bi musa da. Rudan nami, ya bi kiya ka rih dha sa dengwa dhmi, uka dengwa uri hmi sbiyaw haw. Sirusi dha sa sini mangan wawa da, yahay nami pstrung sa ga. Kiya ka imi na ki da dhiya. O, kiya sqrngun ni ka dengwa dha da. Ya, rih kiya ka dengwa dha mi, tahu puniq mi tqngulan dha ka lmiqu da ka qtaan naq uri hmi dgiyaq. Siyusi. Rih ka siyusi na ka qrngun dha mi. Klaun dha sa mangan wawa da, musa ta pstrung sa da, musa da. O, siyusi ni o, uxe kaitan han. Uka ka dengwa dha uri hmi ke na ka rih qrngun puniq ka dhiya da. Pngagan dha nanaq kiya so kiya haw. Eq. Ebi lang mkla nanaq. Ke mkla nanaq ka rudan nami uri do musa pstrung da. O. Musa pstrung o mksa ni psiyaq uri han. Mksa hmi. Mi, ndadax mrbu, kndax lmiqu o, dhuq biyan o. Mrbu. Dhuq biyan. Ya bi dhiyaq saan dha. Rudan sbiyaw ga. Bubu, so suxan so, uka iyu hmi suxan ita. Uka ising uri suxan ita. Uka hmi. Nasi mnarux ta do poya ta da. So narux buyas ni, narux tunux ni. Muda miying spriq. Spriq. Niqan spriq ya, nasi ta sa narux buyas ta do, niqan spriq. Nga dan, nda pntu tuma qdrux mi. Asi snani mkan ke miluq. Miluq asi snani mkan? Duma o, puyun dha qsiya, mahan dha oyu. Niqan hangan niya, niqan hgsi snhaya. Hgsi. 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 O, hgsi. Niqan sabi su putuh kaya tuma qdrux. O, tuma qdrux, wana tuma qdrux. Hmru tuma qdrux kiya. O, ciway. Bbara hari ka duma. O. Niqan. Bbara hari duma. O. Uka bi ka iyu do nga brahan hmi asi ka mda su mangan spriq ki da. O. Asi dha qluqi mkan na biyuq niya psaun dha. Dkiyu ka hmapuy uri maha bubu niya. Duma, mangan luqih mi duma. Mangan luqih do. Manus nhada spriq kiya. Niqan kingal spriq kiya. Ttuun dha ka wasaw na mi kana qmuru na. Asi dha siha qmapan hiya. Ki da ini iyah ka dara na da. O. Spriq. O. Niqan spriq ta hini. Niqan ka huji uri spriq kiya, qmita ku. Mniqan bi tunux dha rudan, klaun so msa mangan spriq kiya. Mkla bale rudan, niqan uri hmi rudan ta haw. Nasi sa mkan ta saw wawa saw buut na ga. Sqmaun dha ha rudan ta haw. Mi, pknamun dha mi bhgay da. Ttuun dha dmi amuy na da. Kiya sqapan dha luqih da rudan ta. Ya kiya rih iyu dha. Maka mkla kiya daun dha rudan ta sbiyaw. Kiya mi. Asi dha qpalih yaw. Asi pqalih. Malu uri wa amu kiya tcingun dha, tnamun da bhgay da. Buut wawa. Kiya hmi. O. Kiya iyu dha. Asi dha pqalih da. Asi dha qpalih iyu, asi dha qpalih luqih hmi. Iya hmi ka amung na kiya. Ipi uka baiking ssyaw niya? Uka iyu ta uri hmi, asi dha qpalih da. O. Mkla bi tunux dha. Mkla qmita ku tama mu ga sbiyaw. O, so kiya uri. Kiya rih rih iyu sa ni sa uka brigan ka iyu sa. O. Nku dhiya sa mkla miying sa mlamu. Udan ta sbiyaw. Swayi mspat. Spat laqi thayu mu mi. Hici hici do wada muda haska dga. Haska do wada asi kdha da laqi da meydang. Dha bi da thayan mu. Laqi. Mhapuy da wa, nasi muray namu da wa. Hmici hmapuy bunga ka bubu nami hmi. O, mhici han. Hmici hmapuy bunga ana letu do uqun laqi da hmi psaun dha sduman. Niya han ska hidaw dha saya. Sduman. Hmici na kay, ini ku dkiru ka hmapuy. Asi hapuy ka rudan hmi skun dha ka uqun hmi. Kido uqun nami ska hidaw da. O, sduman kiya psaan qaya hmi kiya han. Nhmut posa kika supih hmi gupuk. Kiya ka qaya ta ita hmi gupuk haw. Gupuk han. Manu kiya gupuk bubu? Gupuk ki snalu dha ga, ninun dha kika uraw o kiga. O. Sabi gupuk hani ka gumuk na uri. Biqun dha sapu gumuk hiya. Mi maka limuk o. Uxay sa supih ta sayang hmi ke haw limuk bi sbiyaw ga. Tajing. Manu hpuyan ta o, niqan cika sa mqalux hmi. Limuk kiya haw. Kiya hpuyan sbiyaw ga uka ka supih sa sayang mari ta hmi ni ta bari. Limuk kiya hpuyan dha. Ni di ku psaan bgu kiya gupuk sa suhan. Malu psa bgu uri o. Malu psa bgu. Ini tucing bgu na ga malu o. Gupuk ya? Gupuk. Gupuk kaya. Uxay ga tnunan ta. Tninun dha ura ga kiya, tninun dha ura. Tna hari sa tminu giga ga. Kiya. Mi gupuk kaya ka slun dha psaan dha. Rih dha bento bako ga, udan ta kiya. Ana cun ana inu o ngalap saan dha bunga mi, manu, ciyak krung. Krung sulay sa yami? Krung sulay sa ku hmi, niyah uda kiya ciyak krung sa. Ciyak krung. Yami o krung sulay sa ka yami uri. Krung sulay ka ita hang. Sa kiya. Niqan gupuk. Gupuk hay slun dha. O. Cida smalu kida tunan dha hnu uraw sa su hmi kiya. Tunan dha hmi. Mkbling na. Ntna sa smalu giga ga giga. Bliqun dha bale kmugus kana mi tunun dha. Klbit tnun ka tama mu uri o gupuk ya. Hjiwan dha bunga nsa lmiqu. Tminu giga uri tama mu, tminu ni wahu uri. Wahu uri. Ini namna cai ka yami laqi da nasi tgsa ka malu haw. Ni tgsa mi rudan. Naq hjiwan laqi qrijin kisa, dmui sa kiya sigoto snaw kisa kiya. Laqi qrijin sa o naqah kisa mgaya sa. Gaya dha, ni dha pji laqi qrijin. Niqan gaya hami suxan rudan. Mgaya bi ke rudan ta haw, ni saya, mamal ke sayang dha muya kida. Ana manu de gaya de. Ke hami. So suxan mbahang ku kari bubu mahmehang. Ni di ku tquci brah rudan sa laqi so kiya? Naqah tquci hmi. Asi ka shugan su da. Nan. Asi. Ni tquci su sa rudan do. Asi ka shugan su si, anu da. Ana cimu uri, ana sina uri. Han, suqun sa da? Biqun dhiya dga, rih namu qmuci dga.